Cari amighi dea Maratona Veneta, bondì, benvegnesti, bon mercore, ancò mercore, parola qua a me, mejo. Alora, gavì za visto qua, e po' anca sul titolo, mejo o megio? In veneto se dixe mejo o se dixe megio? Xe mejo dir mejo o xe mejo dir megio? Alora, prima de tuto, cosa xe sta parola qua? Diferentemente da l'italian, in veneto la parola mejo la pol fare e funsion che in italian le vien fate da do parole diverse. Mejo el sta par l'italian meglio, ma el sta anca par l'italian migliore, no? Sei il mio migliore amico in italian, a te sì el me mejo amigo in veneto. E ora vedì che la parola mejo in veneto la ga na piena funsion ajetivae, oltre che a funsion averbiae. Par altro, se mi ghe digo a uno, no so, vojo el mejo, in quel caso adiritura la parola mejo come ajetivo la deventa sostantivà, ma questo pol sucedere anca in italian. Donca, in veneto sta parola qua la ga na funsion dopia rispeto a quela che ga l'italian. Ma no solo, ghe xe anca do pronunsie diverse. Ancò semo portai a pensare, visto che in veneto praticamente tuti i dixe mejo, fora che intel venesian, dove che se dixe megio, eco, prima de tuto, se gavì visto el video sul standard, gavì capìo che no ghemo da dire quala che xe giusta e quala che xe sbaiada, no? E ghemo solo da domandarse, bon, visto che esiste do varietà, tute do xe atestade, tute do xe doparade, e no i xe italianizasion, donca ghemo solo da domandarse come che le se scrive. Eco, megio el se scrive cusita, e mejo el se scrive cusita. Do varietà, do, apunto, do descrision esate, co a codifica esata, de do varietà. Ma a roba interesante xe che nialtri pensemo de dover fare le guere medievae tra mejo e megio, no? Parché megio xe i venesiani, megio, megio, e nialtri ne fa da ridere, che nialtri tuti i veneti ghe fa da ridere i venesiani che dixe megio, ma i venesiani ghe fa da ridere nialtri che dixemo mejo, no? Chi xe che ga rason? Nesuno dei do. In realtà, se nialtri ndemo in serca, par esempio, la parola megio la catemo, quindi quelo che dovaria esare venesian, la catemo anca intel visentin de l'800. Qua rento ghe xe scrito la parola megio, la ghe xe in visentin. E ora vol dire anca che no xe mia el venesian che ga el primato de sto megio. E par altro, se ndemo su testi ancora pì indrio, anca sul pavan del 600, adiritura del 500, catemo megio anca in tuto el Veneto sentrae. Voìo che ve diga che el disionario Stawinski del veneto del Rio Grande do Sul, 1986, el dixe che esiste megio anca in Brasile. El fa 12 esempi, 11 i xe esempi co la parola mejo, un esempio però lo fa anca co la parola megio, e donca el dixe che el esiste. Invese Luzzatto, molto pì resente, primi ani 2000, disionario del portoghese col veneto brasilian, che lori i ghe ciama talian, no go capìo parché, o mejo, va ben, lasemo stare, ne parlaremo su un altro video magari, però dixevo che qua rento ghe xe solo mejo. Bon, alora in Brasile ormai se ga atestà queo. Sto qua xe el veneto del Chipilo, el veneto del Chipilo el dixe solo mejo. Bon, e ora par magioransa, dì de uncò, gavemo mejo come parola asolutamente pì frequente come numero. Ma quei che dixe megio ancò a Venesia, che i ga senpre dito megio e nialtri invese ndemo in su e in zo a caso? No. Cortelazzo, disionario del venesian del sedexesimo secolo, che vol dire del 500. Donca, 500 ani fa, qua rento xe certificà che i documenti venesiani i dopara a parola mejo, oltre a l'esistensa anca dela parola megio. E ora cosa vol dire? Vol dire che dapartuto el Veneto esiste le varietà, intel spasio, ve ricordeo, intel spasio, quindi le varietà diatopeghe, e intel tenpo le varietà diacroneghe. De conseguensa gavemo veramente la posibilità de doparare tute e do le version sensa gaver da dire una xe quela vera, una xe quela falsa, o una la xe mejo de che altra, le xe esatamente a steso piano. Eco, ma vedi, l'italiano ha un modo solo, invece il veneto ne ha due. Se voaltri scoltè come che parla i romani, e no solo che lori, ma in centro Italia in generale, anca la parola italiana che tuti scrivemo compagno, meglio, e qua andaria leta come na dopia, oltretuto, no xe mia meglio, ma meglio. Bon. Eco, isteso ghe xe i romani che dixe è mejo, mejo. E ora cosa xe che i fa? I xe drio lexere come che nialtri lexemo mejo, però adiritura dopiando anca quela. Cosa xe che voio dirve? Che l'italian el scrive inte un modo solo, ma in realtà soto el ga senpre multistandard anca queo, va ben? Solo che nialtri invese no ghe inponemo a nesuno de dire bisogna che te scrivi mejo, con la j, e dopo se te voi te pol dire megio. Invese l'italian dixe bisogna scrivere meglio. E però no, el tolera sensa problemi che sia chi che sbaia a pronunsiare, parché l'italian ga un standard obligatorio, forse, e dixe mejo, mejo, eco, e invese i lo aceta isteso. Quindi l'italian ga un standard formale, ma sostansialmente i se ne frega tuti. Noaltri invese se ne freghemo del standard obligatorio e acetemo le varietà come che le xe, parché sto qua, insoma, l'è el sistema dea Republica Veneta, dea Republica Linguistica, inte el nostro caso. Tosi, se vedemo doman. Spero che ve gabia piaso sto video qua, un poco pì particolare. Speta che vao taiare qua el nastro. Episodio 21 fato. Se vedemo doman.